ᓱᕈᓰᖓᐃ, ᓴᓗᒻᒪᒃᓴᕈᓐᓇᖅᑯᓯ ᐅᑎᓚᐅᙱᓐᓂᓐᓂ. ᓂᐅᕕᕆᐊᑲᐃᓐᓇᕆᐊᖃᕋᒪ ᐅᓐᓄ ᓂᕆᓂᐊᖅᑕᑦᑎᓐᓂ. ᐄ, ᓴᓗᒻᒪᓚᖓᔪᖅ ᐅᕙᓂ ᐅᑎᓚᐅᙱᓐᓂᕐᓂ, ᐅᓗᑕ. ᐄ, ᑕᓕᒧᖅᑲ ᐳᓛᕐᕕᒃ ᓴᓗᒪᓂᐊᖅᑐᖅ ᕿᓪᓕᖅᓯᒻᒪᕆᓪᓗᓂ. ᐅᑎᕈᒪ ᑕᑯᓂᐊᖅᑯᒍᑦ. ᕼᐃ, ᐅᓗᐊᑲᓪᓚ. ᓯᕙᖅᑐᖅᑎᑑᙵᒃᑯ ᖃᐃᖁᙱᒻᒥᒐᒃᑭᑦ ᐃᔨᕋᕐᓂᐊᕋᑦᑕ. ᑭᓯᐊᓂ ᓴᓗᒻᒪᒃᓴᖅᑳᕆᐊᖃᖅᑐᒍᑦ ᐅᓗᑕ ᐅᑎᓚᐅᙱᓐᓂᖓᓂ. ᑖ, ᖃᓄᐃᓗᐊᙱᑦᑐᕐᓕ ᐅᕙᓂ ᑕᑯᑦᑕᓕᕆᑦ. ᓴᓗᒻᒪᒃᓴᕇᕈᓐᓇᖅᑕᕗᑦ ᓱᑲᑦᑐᐊᓗᒻᒥ. ᑑᒧᑎᓐᓇᖅᑑᒐᓗᐊ. ᐃᑲᕐᕋᒥ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥ ᓴᓗᒻᒪᒃᓴᕈᓐᓇᖅᑐᒍᑦ ᐱᒡᒐᓇᙱᑦᑐᕈᓗᒃ. ᐄ, ᐅᖄᓚᕕᒋᒋᐊᖅᑐᑲᐃᓐᓇᓵᕋᒃᑯᖓᐃ. ᐊᑏ, ᖃᐃᒋᕐᓂᐊᖅᑯᑎᑦ. ᐄ, ᖃᐃᒋᓚᖓᔪᖓ. ᐊᐃᙵᐃ, ᓈᓴᐃᒍᓐᓇᖅᑭᓯ ᑕᓪᓕᒪᒧᑦ? ᐊᑏᒎᖅ ᓈᓴᐃᓚᐅᖅᑕ. ᐊᑕᐅᓯᖅ, ᒪᕐᕉᒃ, ᐱᖓᓱᑦ, ᑎᓴᒪᑦ, ᑕᓪᓕᒪᑦ. ᐊᑕᐅᓯᖅ, ᒪᕐᕉᒃ, ᐱᖓᓱᑦ, ᑎᓴᒪᑦ, ᑕᓪᓕᒪᑦ. ᕼᐊᐃ, ᐃᖃᐃᓕᓴᕈᒪᕕᓯ? ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥ ᐃᓂᖃᑦᑎᐊᕐᒪᖔᔅᓯ ᖃᐅᔨᓴᕐᓗᓯ. ᑕᓯᓴᖅᑳᕐᓗᑕ. ᐃᒪᐃᓕᐅᕐᓗᓯ. ᖁᒻᒧᑦ. ᐊᒻᒧᑦ. ᑕᐃᒪ ᐃᓪᓗᐊᓂᖔᖅ. ᑕᐃᒪ ᐃᓯᒐᕗᑦ ᐊᑦᑐᖃᑦᑕᕐᓗᒋᑦ. ᑕᐃᒪ ᐅᓪᓚᙳᐊᓚᐅᕐᒥᑕ. ᑕᐃᒪ ᐆᒪᔪᙳᐊᓚᐅᕐᒥᑕ ᑭᓱᒥᑦᑑᖅ. ᑐᓗᒐᙳᐊᓚᐅᖅᑕ. ᖃᖓᑦᑕᕐᓗᑕ ᐊᔅᓱᐊᓗᒃ. ᐆ, ᑕᐃᑲ ᐃᖃᓗᒃ. ᖃᓄᖅ ᓴᕙ? ᐄ, ᖃᐃᓚᖓᓯ ᔪᒪᓐᓇᑯᓗᒃ. ᐊᑏ, ᐃᔨᕆᐊᖅᑐᓵ. ᐊᑏ ᓴ. Hello? ᓴᐸᓂᑐᖃᖅᑲ? ᐃᔨᖅᓯᒪᔪᒍᑦ. ᕿᓂᕆᐊᓕᕆᑦ. ᓇᓂᓚᖓᔭᑦᑎ. ᓇᒦᑦᑕᖅᑲᑭᐊᖅ. ᐊᕙᓂᖅᐸᓗᒃ ᑐᓵᖅᑐᖅ. ᓇᓂᓴᒋ. ᐊᒡᒐ. ᐃᕝᕕᓇ ᐅᓗᐊᑲᓪᓚ. ᐳᖓᒋᐊᖃᓕᖅᑐᑎᑦ ᓈᓴᕐᓗᑎᑦ ᑕᓪᓕᒪᒧᑦ. ᐊᑏ, ᐳᖓᒋᐊᖅᑐᓕᕐᒥᓚᖓ. ᐃᓛᓕᕋᒪᓕ. ᑯᑯ ᒧᒥᕆᑦ. ᐅᐃᒃ. ᑯᑯ ᑎᒍᑎᙵ. ᐅᐃᒃ. ᑯᑯ ᐊᓴᒋᑦ. ᖃᓄᒃᑲᓐᓂᖅ ᐊᔪᙱᑉᐱᑦ ᑯᑯ? ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐅᖃᓕᒪᒍᓐᓇᖅᑐᖓ. ᐅᐃ, ᑯᑯ ᐊᔪᙱᑦᑐᑯᓗᒃ. ᐅᓇ ᕿᒻᒥᑦᑎᐊᕙᒃ. ᐊᑕᐅᓯᖅ, ᒪᕐᕉᒃ, ᐱᖓᓱᑦ, ᑎᓴᒪᑦ, ᑕᓪᓕᒪᑦ. ᖃᓂᖅ ᐊᓚᒃᑲᒪ. ᖃᐅᔨᒪᔪᖓ ᓇᒦᒻᒪᖔᑉᐱᑦ. ᐃᓐᓇᓕᑭᐊᖅ ᓇᒦᑦᑐᐊᓗᒃ. ᓇᓂᔭᒋᑦ. ᐄᒃ, ᓇᓂᒋᐊᖃᓕᖅᑕᐃᑦ ᑯᑯ. ᑭᒃ, ᓇᓂᓴᕆᐊᖅᑐᒍᑦ. ᐊᑏ, ᑭᒃ, ᑭᒃ. ᓇᒦᑦᑐᐊᓗ ᐃᓐᓇ? ᐋ! ᑕᑯᓐᓂᙱᒻᒪᕆᒃᑭᑦ. ᑕᑯᓚᕆᓪᓕ ᑯᑯ. ᓴᓗᒻᒪᒃᓴᕆᐊᖃᖅᑐᒍᑦ, ᓴᓗᒪᙱᑦᑐᕕᔾᔪᐊᕌᓗᒃ, ᑕᓕᒧᓕᖅᑐᕐᓕ. ᑭᓯᐊᓂ ᓱᓕ ᐊᓕᐊᓇᐃᒍᓱᒍᒪᔪᖓ. ᐄ, ᓱᓕ ᐊᓕᐊᓇᐃᒍᓱᒍᓐᓇᖅᑐᒍᑦ ᓴᓗᒻᒪᒃᓴᐃᓯᓐᓈᖅ. ᐊᑏ, ᓴᓗᒻᒪᒃᓴᕐᓗᑕ, ᒧᒥᕐᓗᑕ, ᐹᑎᕐᓗᑕᓗ. ᐊᑏ, ᓂᔾᔭᐅᓯᔭᕐᓗᑕ, ᐹᑎᓕᖅᑕ. ᐅᓗᑕ. ᐊᐃ, ᓴᓗᒻᒪᒃᓴᑦᑎᐊᖅᓯᒪᔪᕕᔾᔪᐊᑯᓗᒃ ᖁᔭᓐᓇᒦᑯᓗᐃᑦ ᐅᑯᐊ, ᐹᑎᖅᑭᓯ? ᐄ, ᐊᓕᐊᓇᐃᒍᓱᒍᒪᖃᑦᑕᕋᑦᑕ ᐹᑎᖅᓯᓐᓈᖅ, ᓴᓗᒻᒪᒃᓴᐃᓯᓐᓈᕐᓗ. ᓂᕿᓕᐅᖅᑎᓪᓗᖓ ᐃᑲᔪᕆᐊᖅᑐᖔᓕᕐᒥᒋᑦᓯ ᑰᖃᕐᕕᒻᒧᑦ. ᐊᑏ. ᐊᑏ. ᖃᖃᑦᑕᕆᑦᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒧᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᑕᑯᓐᓇᕋᑦᓴᓕᕆᔨᒃᑯᓐᓄᑦ, P.O. Box 700, ᐃᖃᓗᐃᑦ, ᓄᓇᕗᑦ, X0A 0H0. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᕆᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᑕᑯᓂᐊᕐᓗᒍ, takuginai.ca. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕐᓗᓯᓘᓐᓃᑦ kids@inuitbroadcasting.ca.